Bha e eòlach air an obair? Uill, bha esan na ghobhainn, 's Sandy Carman. Ò, seadh, dìreach. Is thòisich sibhse cuide ris. Aha. Tha fios gun robh feum aca air. Air gobhainn? Ò, bha. Uill, bha an gobhainn, 's e bha a' cur air dòigh a h-uile sìon an uair ud. Cuibhlichean is crùidhean eich is crùidheadh each. A h-uile sìon a bha briste, bha iad ga chur air dòigh. Bha, dìreach. Agus bhiodh an gobhainn, bhiodh e ga bhith trang. Ò, bhiodh. Siud an uair, 20 each air an crùidheadh aig an latha. Tha pàirt obair sin. Bhiodh iad a' gearradh air a' chrùidh an-dràsta. Airson nach, airson nach tuiteadh na h-eich. Ò, air an deigh. Ò, an e sin a bhiodh iad a' dèanamh? Agus bhiodh sibh cuideachd, tha fhios, a' cur air dòigh slèigheachan is rudan mar sin. Bhiodh, cur puinn orra is cur tyres air cuibhlichean. Bhiodh, cur air dòigh cuibhlichean. 'S e obair chruaidh a bh' ann. 'S e. Dh'fheumadh duine a bhith gu math làidir. Uill, dh'fheumadh e a bhith car toileach rud a dhèanamh. Dìreach. Nis dè, an robh sìon sam bith agaibh mu dheidhinn gobha, cha chuala sibh riamh seanfhacal no sìon mu dheidhinn ag obair leis an innean, a bhith a' faicinn innean thall is idir air cùl. An e siud a chanadh sibhse ris? Innean. Innean. Aha. An robh sìon sam bith a chuala sibh mun innean? Uill, a' chiad dìreach bhiodh iad a' cur cumadh air rud air an innean. Aha. Gun dèanadh iad gearradh ann. Sure. Anns a' cheàrdaich leis an teas. Ò, bhiodh iad a' cur cumadh air carson a bhiodh iad toileach. Bha, dìreach. So bhiodh òrd, 's e bhiodh aca, an e? Bha, bhiodh òrd, dìreach. Agus clobha. Dè na rudan eile? Greimeachadh air an iarann leis a' chlobha. Bhiodh an clobha aca, cumail na crùidhean, cuideachd bhiodh na crùidhean, bhiodh iad a' gearradh. Bhiodh. Leis an teas, bha iad, trì corcais a chur orra. Dè th' ann an corcais? Corcais, sin rud a bhiodh air a' chrùidh, is ann a ghabhadh anns an talamh, air an talamh. Ò, seadh, seadh. No ghabhadh air an deigh, anns an deigh. Aha. Is a bheil, nuair a bhiodh sibh a' cur na crùidhean anns an uisge, dè chanadh sibh airson sin? An gam bàthadh? Ò, gan temperadh. Seadh, seadh, bha sibh a' cur sin. Ò, chan e, seann. Seann mar a th' agamsa. Dè th' ann? Seann mar, seann duine. A bhàthadh, tu sa toileach rud a thòiseachadh. Seadh? Tog a dh'fhios às an obair aca. Uill, 's e, dè th' ann mar sin, seann mar. Gu dearbh. An e chain a chanadh sibhse ris an seo? 'S e chain lock. Chain lock. Agus dè chanadh tu ris an seo? Cromag. Cromag, an e a th' aca? Nis, a-bhos an seo, tha a h-uile seòrsa. Sin gu na seann rudan a bhiodh aca o chionn fhada. Seann rud a bha mise a' bruidhinn. Uill, siud agad seann rud a bhiodh aca aon uair. Carson a tha seo? Monkey wrench a bh' aca. An e ris an dèan dòigh a chuir thu? Gàrraidh. 'S e wrench eile a tha siud. Dè tha seo? Iarann crùidh, an cotton harrow. Iarann crùidh. Agus rud, dè seo shuas? Tha sin bisamhaid. Ò, dè seo, cha chuala mi facal a tha riamh. Bisamhaid. Sgeul beag. Uill, cha chuala mi riamh am facal sin. Cuideachd mar sin. 'S e, dìreach. Dè th' aca shuas an seo? Rud a? An e seo? Ò, rud a bh' air càr. Ò, seadh. Seo. Duine glè rud an siud a bha feum dhaibh. Ò, dh'fhaodadh. Tha iad a' glèidheadh rud fad seachd bliadhna. Gheibh feum dha, mura faigh feum dha an uair sin, tionndaidh an taobh a bha fàs suas. Glèidh seachd eile. An agad a-nis? Nis, mun cuairt an seo. Uill, mun cuairt seo. Uill, rud mar sin. Boltaichean. Aha. A h-uile sìon làn aca dìreach. Oi. Dè tha sin? Tha sin airson cur litrichean. A, B, C, D. Tha iad a' cur air pìos de dh'iarann. Ò, air iarann. Air an leathad, is buailidh tu an t-òrd is cuiridh e. Cuiridh e litir ann. Cuiridh e litir. Nis, dè seòrsa baraille a bha seo a-nis air ar cùlaibh? Well, baraille son gasoline. Can use that, sure. Bha dèanamh son Aha, sin siud. Imir thu a' bhùrach, is an ga bhùbach. Ò, seo tì. Ach dom ghoirt. Bidh e math son rud a lùbadh. Seo son gearradh iarainn. Talla cat pìos air seo. Huh? Did you get it? Yep. Missed it. Do you want him to do it again? Yep. Could you? Gearradh. Abair stràc. Mòr siud a dh'iarraidh chur dha. Ò, aca. Wholesale. Ò, aca. Agus seo an innean. Sin an innean. Sin an innean as motha a th' ann am Màbu. 'N e? Dè cho sean 's a bhios e? Ò, Dhia, a bhràthair. Big do fhuair mise. Sure. Aig an aon àm sin, is gu robh, ach gu robh iad ag obair sa shipyard. Am hocaidh. Siud. Is iad a' hocaidh. Am hocaidh. San teallach thall an seo air ar cùlaibh. Aha. An teallach. An teallach. Do you want a light there? No, okay. Seo an teallach a th' ann a-nis. An teallach. Seo na, dè seo, cò? Cò sin. Cò sin. Na rudan seo. Drilleachan. 'S e. Grinder. Drill press. Bheil Gàidhlig agaibh air seo? Bheil, bheil. Ò, seo chuige. Ò. Tha a h-uile seòrsa aca. A h-uile sìon a tha aca fhèin. Gearradh e air a' chuige. Gearradh. Uill, a h-uile seòrsa aca a-nis. Aye, is welder. Caitus. Copper, pìoba copper. Ò, tha gu leòr dhe sin aca. An fheadhainn eile, tha sin, ach an fheadhainn seo. Seo bhiodh iad a' dèanamh airson am faicinn dubh. Aha, bhiodh iad luachmhor. Ò, bhiodh iad a' dèanamh am faicinn dubh cuideachd. Tha fhios aca fhathast mar a nì sibh fhèin. Tha, seo, a-nis. Dè na dh'fheumas sibh dhen chopper? De chopper? Aha. Ò, is ann am pòc. Siud. Ò, dh'fheumadh duine sìth dhan cuid sin. Siud. Mar a, a rèir geamh mòr, so, aye. Aha. 'S dè chanadh sibh ris a' phìob a bha an-dràsta? Biast. Biast, siud. Tha lìon aca cuideachd. Aha. Well, a h-uile seòrsa seo. Gu dearbh. An cuir às a dhèidh, it no be round. Tha mi a' tuigsinn, tha mi a' tuigsinn. Do you think that would be enough down here? Seo. Best, yeah, seo. In the lid. Aha. Yeah, the lid. Yeah. Seo. Can I get burst? Well, no, no, we go for a fig. Sure, oh. Sure, near a bhac. 'S e, dìreach. A shower, no. Sure, no, rud a th' ann. A shower, son. Air. Aha. Sure, right. And love a homemade thing. Bidh an rud ud a' tighinn. Sure, fine, fine. Bhiodh an rud ud air milk cooler. Homemade? Yeah. Yeah. Cuiridh e Adamson. Cuiridh, yeah, gas, dìreach. Gas. Well, just a, dìreach ri thaobh, a box ri thaobh, box. Oh, toolbox, bidh. Toolbox. Aha. Well, quite, sir. Well, there's no end of... Did you make the boat? Yeah. Oh, you did. Dè chanas sibh ris seo? Bàta. Bàta. Aha, an can sibh còpla, no? Dè seòrsa bàta a th' ann? Ah, tha mi a' creidsinn punt. Punt. Agus an rud a bhiodh againn a' gearradh coma gun uair. Dè sin? Muileann-sàbhaidh. Ò, muileann-sàbhaidh. Dìreach sin. Bhiodh engine agad is. Aha. Lipeadh e iad, cutter. Dìreach sin, dìreach. Càis. 'S e, dìreach. Muileann-sàbhaidh. Ò, agus rud san a' ghrian a tha bhon nach biodh a' togail leat. Dìreach. A fèim air. Agus clach-nighean. Ah, gu dìreach. An e? Well, a h-uile seòrsa a-staigh seo a-nis. Here. Look more at the camera. Sure, wherever, yeah. Whatever, okay, so I'll try not to... Yeah. Well, a-nis. Dòcha, tha sibh ag innse dhuinn cò sibh, dè chanadh iad ribh? Well, Aonghas Dòmhnallach. Dè chanadh iad ur n-athair? Aonghas Dhòmhnaill Iain Ruaidh. Aonghas Dhòmhnaill Iain Ruaidh. 'S càit an do rugadh sibhse? Shìos san North East. Sure. 'S cò bu mhàthair dhuibh? Alma Oinnseach Crann. Sure. 'S cò às a bha ise? Bha i às Ridge Mhàbu. 'S bha i càirdeach dha na Dòmhnallaich a tha sin, an robh? Na Ridge Dòmhnallaich, tha mi a' creidsinn gu robh. Aye. Agus 's e Gàidhlig a bh' aig a h-uile duine shìos aig an North East aig an àm. Aon uair. 'S e. 'S e, 's e, bha feadhainn a' bruidhinn sa sgoil. Cò mheud a bha san teaghlach agaibh? San teaghlach againn? Aye. Trì. Sin uile? Trì. 'S e fhèin 's Ailig agus... Mary, Mary Sarah. Dìreach. 'S càit an deachaidh sibh dhan sgoil? An North East. So, cuimhne agaibh cò bha a' cumail sgoil shìos an sin? Well, 's iad, chaidh, 's ann às Harbour Bushy a bha i, Sadie Crispo a bha i. Sure. An robh Gàidhlig idir aice? An robh. Cuin a dh'ionnsaich sibhse a' Bheurla? Ò, well, cha do dh'ionnsaich mi ro mhath i fhathast. Aidh, 's e bha i. Ach chaidh duine dhan sgoil. Well, tha fhios gu robh beagan aig duine, beagan aca. Cha robh mòran feum aig duine oirre. Cha robh. Cha robh. Agus dè bha ur n-athair ris? Dè an obair a bh' aige? Aig m' athair? Aig tuathanachas. Sure. 'S ur màthair, bha ise dìreach a' cumail an taigh? Cumail taigh. Sure. 'S cuin a dh'fhàg sibh sgoil? Ò, bha duine mu 16 bliadhna. 'S dè rinn sibh an uair sin? Bha duine ag obair sa cheàrdaich co-dhiù, a' dol dhan Astràilia. Cheart cho luath 's a dh'fhàg sibh. Aha. Aha. Ò, glè ghoirid às dèidh sin. Sure. 'S càit an robh a' cheàrdach sin? Bha i shìos aig North East. Sure. Car teann air drochaid North East, mar sin. Aha. Aha. Tha taigh aig Burke, mar sin, shìos. Ò, tha. Well, bha i teann mar sin. Bha. 'S do chòrd e ribh? Robh sibh... Sa cheàrdaich? Ò, bha all right. Ach bha na càraichean a' fàs pailt an uair sin, 's cha robh na h-eich ann, 's cha robh iad a' cruidheadh ann, bha fàs, nis chan eil duine a' cruidheadh each. Duine a' cruidheadh each. Aig a leithid. Nì. 'S e obair chruaidh a bh' ann. 'S e. Dh'fheumadh duine a bhith gu math, dh'fheumadh, dh'fheumadh duine fhèin breab an-dràsta 's a-rithist, thilleadh e, ach thilleadh e duine còmhla ri cat. Each mòr, each beag, uill, chumadh duine grèim air. Each mòr, bha e ag iarraidh duine mòr. Nis, shìos às an àite agaibh fhèin, chunnaic sinn an t-innean. Sin far am biodh, chunnaic sinn an teallach. Dè na rudan eile a bhiodh sibh a' cur gu feum às a' cheàrdaich? Ò, bhiodh duine, ùird is rainnseachan agus clobhaichean is. Sure. Rasp is an cur air dòigh brògan nan each, casan nan each, agus drilling machine. Chuala sinn an uair sin. 'S dè rinn sibh an uair sin? Cha do dh'fhuirich sibh aig, às a' cheàrdaich? Ò, chaidh duine a dh'iasgach an uair sin. Bha duine ag obair air sin fad treis. 'S an uair sin bha duine ag obair air highway, air graders, air plows. Sure, rinn sibh obair. An uair sin, uill, start duine stòr, reic duine an gear iasgaich. An uair sin, chaidh duine a dh'iasgach a-rithist. Bha duine eile, bha Johnny White agam sa stòr. Bha service station agam, bha John Alec MacQuarrie, service station. An uair sin reic mi. Uill, sa stòr, chaidh mo ghortachadh trup, bha mi fhìn 's an trèan, bhuail sinn a chèile. Oh, well. Agus bha, thrasgadh kneecap air. Bhuail e duine. Bha duine, stòr, trom air na casan. 'S bha duine a' dèanamh a' chuid mhòr dhen obair leis a' chas seo, 's thòisich sin air cruachan, air arthritis, agus thuirt an dotair orm, 's e, rinn mi fhèin, air mo chasan an-diugh, gum bithinn nam wheelchair. Sure. 'S e sin a rinn mi. Bha e aig an stòr an uair sin. Agus lean mi treis air iasgach agus dh'fhàs mi nam sheann chrogan. 'S dè seòrsa iasgach a bha sibh ris? Giomaich? Giomaich. Beagan de throsg 's de sgadan. Sure. Càit am biodh sibh a' reic seo? Ò, bhiodh poidhle a dh'fheadhainn mun cuairt a' ceannach. Bha an Co-op ann 's bha Melanson shìos tuath ann 's bha, ò, bha poidhle a dh'fheadhainn a' ceannach. 'S an robh prìs mhath air? Ò, a' chiad bhliadhna bha sinn a dh'iasgach, startaich 3 centaichean gu leth am pound. Chaidh iad suas. A' chuid mhotha a fhuair sinn, rinn iad mu 5 centaichean. Car thairis. Average. Smaoinich thusa. 'S dè a' phrìs a bh' air a' gheamhradh sìos? Ò, a' chuid mhath nach robh i, ma thuirt thu, 20 dollar. Sure. An ceud. Aha. Ach an-diugh, 500 dollar. Dìreach. A' phrìs àrd an-diugh. Nis, dè seòrsa bàta a bh' agaibh nuair a bha sibh ag iasgach? A' chiad bhàta a bh' againn, 's e bàta a bha mu 24 troigh, bhàta. An uair sin, tè beagan na bu mhotha. An uair sin, bhiodh duine a' faighinn bàta a h-uile dàrna bliadhna. 'S e. A bheil cuimhne agaibh an robh duine cò bha Màbu riamh a bha a' togail bhàtaichean? Bha an Tuairnear, 's e thog a' chiad dà bhàta a bh' agamsa. Sure, càit an robh esan a' fuireach? Ò, ge b' e càit am biodh bàta ri thogail, bhiodh e sin, bhiodh e còir. Nis, an e Dòmhnallach a bh' ann? 'S e. 'S ann às, shìos Màbu Bhig a bha e. 'S ann. 'S rachadh e o àite gu àite, dìreach a' togail. Rachadh, aha. Aha. Tha fios gum biodh innealan aigesan airson, dè bhiodh aige airson togail bhàtaichean? Uill, sàbh is ùird is mauls is. Sure. Sgian-tharraing? Bhiodh sin aige airson sin? Sgian-tharraing. Uill, tha mi a' creidsinn gum biodh. Sure. 'S bha e math air bàtaichean a thogail? Bha, all right, bha. 'S càit am biodh sibh ga chur a-mach dhan uisge? Ò, Thug e leis am baraille a bh' aige, mus chuir e ri bhòn às lùb e, rinn e mar siud e. Agus thàinig na tunnagan a-nuas a-rithist, tro ghabhail, an urra, am peilear, ghabhail mar siud, chaidh e dìreach, mharbh e na naoi tunnagan. Càit? Càit? Uill, bhreab an gunna dona, 's e am baraille a bha lùbte. Thilg e car air ais anns na bùithtean às. Rinn e cat a' spàdadh air, 's rinn e car uidheag às ùr, 's bha maigheach fo a ghualainn, mharbh e an dà mhaigheach. Uill, thug e leis. Tumagan stàbhaidh. Aha. Thug e leis sin. Ghabh e, thòisich e roimhe. Còmh beag a bh' ann, bha do ghearradh pàileadan. Dh'fhàs e air, bha bàta an-uiridh, so chaidh e sìos anns a' bhàthaich anns a' bhùrn. Lìon e bàta an-diugh gun sìor a chuir e an do bheil e an. Ho, thug e dhan a' bhàta an sgòrst an tunnse, thug e sùil, bha. Sia no seachd iasg a mhanaich, chaidh e anns a' bhàta an-diugh. Uill, thug e leis na h-iasgamans, thug e leis dà mhaigheach 's na naoi tumagan. Thàinig am madadh-ruadh. Bha an-diugh fùdar a chur sa ghunna, bha an uair sin a' toirt fras a-mach, air a bhith fras, agus air a bhith a' dèanamh, bha tàirngnean shingles aige. Na fàg 's chuir e àm air an àite fras. Bha madadh-ruadh ruith seachad air craobh, bhuail e air, bhuail e air anns an earball. Thàirnich e am madadh-ruadh ris a' chraoibh. Uill, chaidh e suas, rug e air, dh'fheuch e mun cuairt bus a' mhadaidh-ruaidh, mun cuairt gun a spògan, is thug e dha breab, 's leum am madadh-ruadh às a chraiceann, 's dh'fhàg e a chraiceann ceann ris a' chraoibh. Uill, 's e bha e cuimseach math, gum b' fheàrr mi madadh-ruadh. Còig no sia de dh'iasgaman, dà mhaigheach 's naoi tumagan. Bha e sgìreach beagan, bha e fàs, startaig fàs dorcha. Thug e sùil air a' bhàta an ceann air an taigh. Thug e air do mhathan mòr a' tighinn. Mathan mòr dubh 's a bheul fosgailte. Uill, 's e, tha mi a' tighinn gu. Ithidh e mi fhìn 's na tumagan 's na maighich, sùil airson a h-àm. Air a bhith a' dèanamh, ghabh e beul a' mhathain fosgailte 's roll e suas a mhuilichinn 's gun ràinig e sìos broinn a' mhathain 's a-mach air ceann eile a' mhathain, agus rug e air earball a' mhathain, 's thionndaidh e a-mach, taobh a-staigh a-mach coltach ri socks, chaidh am mathan air ais dhan choille rad. So sin fear dha na mac, sin an fhear, neach a bha. Tha cuimhne agam gun robh, bha Gàidhlig aig na sagairt uile mun cuairt aig an àm a tha ro. Ò, tha fhios gu robh, bha, bha. A bheil cuimhne agad air gin dhiubh? Uill, tha cuimhne agam air Maighstir Iain, 's e a' chiad sagart a tha cuimhne agam air. An uair sin thàinig Father Bryden às dèidh sin, bha Gàidhlig aigesan, thàinig Father Dougal às dèidh sin, 's bha Gàidhlig. Thàinig Father MacIsaacs, cha chreid mi gu robh Gàidhlig aigesan. Aha. Cha chreid mi gu robh Gàidhlig aig gin dhiubh às dèidh sin. Cuimhne agad air Maighstir Aonghas? Aonghas. Bha Hawkesbury. Uill, nach ann às na Mèinnean a bha e? Aonghas Pike. Ò, às na Coal Mines, seadh, seadh, seadh. Tha cuimhne agad airsan? Tha. Aha. Tha cuimhne agad air gin dha na searmonaidhean aige? Uill, bhiodh e a' tighinn, you see, dha na Coal Mines, bhiodh aifhreann aigesan, an fheadhainn a thàinig air a' chladach iad an toiseach. Ò, dìreach, na Peutanaich. Peutanaich. Seadh. Agus bhiodh aifhreann aige, tha cù cheap. Seadh. Agus a' chiad aifhreann bha ann, bha an aifhreann aigesan uair sin. Dh'èirich e 's thuirt e, "Carson a tha sinn an seo madainn an-diugh?" Bhiodh e, bhiodh ceann na sùilean aige dùinte beagan mar siud. "Tha reusan a choreigin againn air a bhith an seo madainn an-diugh." Agus an reusan a th' againn air a bhith an seo madainn an-diugh, thàinig soitheach a-bhos an eilean sin thall, 's e Prince Edward Island. Thàinig i a-nuas, you see, a' chreag Guisin shìos an Abair Trì, Creag nan Sgarbh. Chuir i mun cuairt le fuaradh an turais. Thàinig i a-nuas mu choinneamh an àite 's a bheil sinn an seasamh madainn an-diugh. Chuir i sìos an t-acair. Chuir iad sìos bàta, dh'iomair iad gu tìr. Chaidil iad a' chiad oidhche anns an àite 's a bheil sinn an seasamh madainn an-diugh. Chaidil iad fon bhàta. Cha robh mòran aca anns na làithean sin ach a' bhochdainn. Ach bha an creideamh làidir. Duine bu tinn orra, a' tuairm, 'S e Sìthean, sin Inverness. Ceasarain, Chestico, Port Hood. Chan eil cuimhne agam air. Uill, nach deagh chuimhne a bh' ann a-nis. Dh'fheumadh duine turas a-staigh. Dh'fheumadh, uill, tha sin glè mhath, cuimhne, deagh chuimhne agam air sin. 'S an uair sin bha Dan R., bha sibhse gu math eòlach air Dan Hughie, 's air fìdhlearan ainmeil. Bha. Bha iad a' tighinn an seo an... Bha. Bha. Bha, bha Dan R. Bha iad a' dol a-null a-steach. Bha. Bha pàirt de fhuair stiùir idir an-dè. 'S e, bha e math gu dèanamh phort. Bha. Bha. 'S bha Dan Hughie math gu dèanamh phort. Bha. Bha Dan Hughie, b' àbhaist dha bhith a' fuireach an seo. B' àbhaist. B' àbhaist, chluich e pailteas de cheòl an seo. Bha. Dar a bha sibhse a' fàs suas, cò bh' ann, na fìdhlearan a bha mun cuairt, an robh pìobaire idir anns an àite? Bha aon phìobaire shìos anns na Coal Mines. Dè chanadh iad? Aonghas Eachainn Dùghaill. Sure. Bràthair do dh'Aonghas Eachainn Dùghaill. Dìreach. Bha e na phìobaire math. 'S e Gilleasbaig Sgitheanach. Bràthair do Mhaighstir Dhonnchaidh. Aha. 'S bha esan a' cluich. Bha esan na phìobaire math, bha e na professor a' chuid mhòr ceòl. Mhm, mhm. 'S cò na fìdhlearan a bh' ann, dar a bha sibhse a' fàs suas? Ò, bha Iain Dùghaill, Aonghas Ruadh, Beanntan Aonghais MacArtair, bràthair dhi Sandy Curley, agus Dòmhnall Mhàiri. Uill, bha Dan Willie's, mac do dh'Aonghas, Angus Joe's, J.T.'s, Betty, bha e na fhìdhlear math. Angus Iain Nicholas, Angus Iain Rindhaler, Dòmhnall Andy Gùilí an stù. Tha tuamhas ann, nach eil? Bha, bha, bha pàirt dhìlean. So, bha daoine a' seinn a' phiàno còmhla riutha? 'S e organ a bhiodh aca, yeah, an uair ud, a' chuid bu mhotha den àite. Bhiodh, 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 bhiodh. Aig dannsaichean, dar a bha sibhse a' fàs suas? Ò, bha mi an glè thric a bhiodh ann ach dà fhidheall. Dìreach. Bha fear math eile shuas Mull River, Ranald Ailein a' Bharraich. Ò, bha. Ò, bha, an fheadhainn, bha. Dùmhachd a' phàtraig shuas an Glencoe, bha e math cuideachd. Och, bha pàirt. Johnny Campbell air an rud, bha fìdhlear mòr a' seasamh gu Tron Electric Cheann. Bha iad uile math. Bha. Danny Iain an t-Sìthein. A bhràthair, Angus. Bha am piuthar, bha i na piano player math. So bha iad a' dannsa cuideachd, cò na dannsairean a bha mun cuairt? Cha robh iad a' dannsa an àm, bha step dance an uair ud 's an àm an-dràsta. Nach robh? Cha robh. Ò, sure. Bha feadhainn ann, ach bha cuid àrsair, bha iad ag obair, bha. Aha. Uill, bha Willie Fraser, bha e mun cuairt an uair ud, bha. Bha. Bha esan math. Chuala mi Doctor Kennedy. Ò, bha e gus dannsa, bha, bha. 'S e duine mòr a bh' ann. 'S e. Duine mòr trom. 'S e. Bha e coma seo, ùr seo. Dubh beag san oiread, an Caimbeul a' chall air na an teas. So bhiodh duine sam bith a' cumail sgoil no ag ionnsachadh dhaibh mar a bhiodh iad a' dannsa? A' seans gum biodh, chan eil cuimhne agam air sin. Is cò a-nis a bhiodh a' seinn òrain Ghàidhlig? An Gàidhlig? Aha. Ò, bhiodh John R. san oiread, bha Ailean an seo, grand-uncle dhomh, 's bha e a' seinn, bha Angus Rankin air an rud, bha Angus Rankin shuas, bha e a' dèanamh beagan de sheinn cuideachd an uair ud. John Angus Nicholson. Agus, ò, bha poidhle, Angus Iain Nicholson, bha e glè mhath gu seinn. Bha. So, bha grunn daoine eadar an àm sin. Bha. So bha cèilidhean aca an uair sin, concerts is rudan mar sin? Bhiodh. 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 Robh sìon sam bith aca an uair sin nach eil aca an-diugh? Òrain, dannsairean, fìdhlearachd. Fìdhlearachd. Pìobaireachd. Pìobaireachd. Chan eil fhios agam. A h-uile dannsa, bhiodh iad a' sabaid. Bhiodh. Chan eil fhios agam dè bu chaomh. Chan eil. Mar a tha am bush, moonshine. Tha mi cinnteach. Cha robh mi air dannsa riamh shìos West Mabou nach robh sabaid ann. Cò? Chan e, sa West Mabou, a h-uile taigh-sgoile eile. Ach bha daoine shìos glè thric a-muigh, 's ma bha sa hall. 'S e ciùil stuth a tha a' gabhail an-diugh, an fhaca mi duine sabaid às. An fhaca, uill, 's e seo. Ha? An do rinn sibh fhèin dìreach e? An do rinn mi... Bush. An do rinn, nach rinn mi pòcaidean? Sure. An do rinn mi poidhle de phòcaidean? Dè? Aha. Innsibh dhuinn mar a bha sibh ga dhèanamh. Chan eil fhios aig duine an-diugh. Uill, uill, uill. Faighinn coppers. Bha iad ga dhèanamh an cuma a bha sgìre, just a dhèanamh. Fear a bhiodh ga dhèanamh, bha fhios aige rudeigin mu dheidhinn, bha fhios agamsa sìon, ach dìreach rud a dh'iarradh orm a dhèanamh. Sure. Bhiodh e... A' chuid mhath, bhiodh pàirt dhiubh ga dhèanamh math. Bhiodh... Sure. Pàirt dhiubh, 's e puinnsean a bhiodh ann. Sure. 'S dè bhiodh sibh a' cur ann? Bhiodh iad a' dèanamh èirigh an toiseach, a' chuid mhath, agus an uair sin. Ciamar a-nis a dhèanadh iad sin? Ò, le hops is... Sure. Buntàta is flùr is rud. Rud mar sin. Chan eil mi cinnteach dè an t-aon rud a rinn mise riamh ach bhiodh tu ga coinneachadh na broinn air, an uair sin chuireadh iad uisge is molasses air sin, 's nuair a bhiodh iad deas, beirm. Chuireadh iad tron phòcaid, ghoileadh iad às, bha e a' tighinn a-mach na steam. Bha, dìreach. Bha drip agam, an crogan agam, rud cianail sin. Seo, a-nis. 'S dòcha gur e sin a bha gan cur gu sabaid. Uill, an uair ud, nach e? Bhiodh sabaid ann gum biodh nach eil gu sabaid, chì thu, bha e math. Ò, an aca, ach, an aca. An aca, nach e? An aca. A-nis, dè, 's ann à Loch Abar a thàinig ur cuideachd, nach ann? Uill, 's ann, taobh mo mhàthar. Tha. Tha. Ach, no, agus taobh eile, 's dòcha Canna, you know? 'S e. Aha. An aca e? Uill, 's dòcha gun dèan seo gnothach, mura bheil sìon, a bheil sìon sam bith eile airson bruidhinn air a-nis? Ò, tha mi a' creidsinn gu bheil. Tha, uill, feumaidh gu sinn an dèidh seo. Ach robh mi a' cluinntinn rud mu dheidhinn na seòrsa aca a bha seo. Cha robh. Uill, thig iad air a thionndaidh is siud, yeah. Ò, 's e, dh'inns sinn an uair sin, yeah. Do you think you have enough, Peter? Yeah. You deal quite a bit with the fiddlers around here. Well, I sell some strings and few fiddles and bows and, you know, fiddle parts. Have you been doing that for quite a while? Oh, yeah, quite a while, yeah. I used to do it when I had the store. Then I kept little stuff here and there. So you've come across quite a few of the musicians, have you? Quite a few what? Quite a few of the fiddlers around here. Oh, yes, person knows them all pretty well. And you're familiar with Dan R.? Yes. You wouldn't have any stories for us of Dan R. that... Did he come and buy some of your bows and... Oh, yeah, he used to come, he used to come here, he used to compose tunes, and he was living in Mabou then, he'd come over here on the bus and he'd stay for a night, he'd be on his way up to Buddy's. He'd be wanting to give Buddy the tunes, and he'd give them to anybody if he wanted them. But he'd... Have you played any of his tunes? Oh, I never played much anyway. I'd be only just fooling with it. And I, just now a person's got arthritis in his shoulder and in his fingers, and he doesn't. If you hear a tune that you like and you see it in a book, you'll learn it. Yeah. But he must have wrote an awful pile of... Dan R., oh, yeah, he was good at it. He was a good player too, but the way I was, I was no good. But I knew I was no good. And I didn't care. I'd be doing it for fun. That there's a, this fellow that's no good and thinking he's good, he's kind of a pain in the neck. Yeah. I hear Dan R., when he wasn't quite on, wasn't the best fiddler either, when he had too much or something, when he... Oh, if he'd drink too much. Well, I don't suppose any of them are any good if they drink too much. Yeah. No. Yeah. Do you have any stories about him traveling around here? Dan R.? Yeah. Oh, I don't know, I suppose, but I wouldn't like to be telling some of them. You might be offending somebody. Sure. Okay. Everybody's got relatives, and you can hurt somebody by... Absolutely. Telling something. Yeah. Not meaning to do it, but man is human, and he... Yeah. You don't want to step on toes unnecessarily. How about your, did you grow up speaking Gaelic at home? Yeah. All... Yes. Sides of your family would have? Well, everybody around where I was brought up at the Northeast, they all spoke Gaelic first. Did you have trouble hanging on to it? No, I didn't. Well, the first wife I had, she could speak Gaelic, and that's what we spoke in the house. Oh, even, well, even up until recent time? Yeah, yeah. Yeah. Now, do you have many people you talk with now? Around here? Well, there's only about three people that speak Gaelic around here now. When we moved over here in 1940, there was only three that couldn't speak Gaelic. Now it's the other way. There's, well, Margie up here, she'll speak it, and Mary Elizabeth, and John Robert, he'll speak a little, and I believe Duncan will speak, not very much. And I don't know whether Donald Alec down here would speak it or not. That's what he'd speak it first, I think. Well, the others would, I don't know whether he will. I never heard him speaking it. Do you think it's probably, do you think it'll survive much longer? I don't believe, but I could be wrong. That's the difference between it 50 years ago and now. A place where there was eight or nine families, they'd all speak it, except three. One of them, she came from Sydney. The other one came from Hawkesbury. And another one came from Mabou Harbour. But the rest could all speak it. Now, it's just the opposite. If you tell a story in both languages, do they translate just as well? Oh, pretty well, yeah. Yeah. I suppose somebody that was learning Gaelic now, and him trying to put Gaelic on English, he'd be kind of stuck sometimes. I remember our Donald Effie. He'd be over in the store and he could speak it pretty good, not good, but he'd have it awkward. He'd say, if he'd be saying, talking to an old person, he'd say "thusa" in place of "sibhse." And "sean," he'd say "seam." He was going out with a woman one day, he was going out with her parcels, and, well, he took her by the arm, and he was trying to be nice to her, and he said, "Tha sibhse a' fàs tuilleadh seamas on mi." Oh, dear. It sounded awkward. Yeah, yeah. But it was correct. Well, he was saying it. Was it used much in your store, or? Oh, quite a few people one time, yeah. But I don't think you use it very much now. Unless just now, if you go into the store and there'll be a bunch of people there and you just let a rhyme go in Gaelic and they'll be looking at you, see what's wrong. Thank you very much. That tune we were looking at there when Peter Rankin drew that. Yeah, what one was that? House. Oh, yes, I love that one. Remember? Buddy used to play it then. Oh, yes. This is 7 or 8 years ago. Yeah, yeah. And we were up to Halifax one day after steel, John Philip and I, and Peter was with us, and then when we got back, it was getting late. Then we had a load of steel, and I wanted to sort it out. I didn't want to throw it in any shape. And we came in and we made a feed, and off, it was dark and cold, kind of cold. And I said, "You have to leave the stuff on the truck, take my car down, and you can come up in the morning and it'll be easier for us to handle it." Good enough. So we started making feed. Then we were talking on the way down about the tune. We had pieces of it. Yes. And we were wondering what book it was in. So when we came home, the person was standing in the kitchen there looking at it. And Peter was sketching a person, and I didn't know until 3 years after that that he done that. Really? So we found the book called Beans House. Yeah. It's a nice tune. Yeah. Tha sibh fallain, a-riamh, cha robh sibh a-riamh tinn. An robh, glè bheag. Ach tha e air goirteachadh. Aye. Aye. 'S e sin uile dìreach. Tha sibh a' cumail gu math, tha sibh càil mhath agaibh. An e sin a chanadh sibh airson, eh? Ah, càil mhath. Sin agad, cumail gu fallain. Ò, gu càil, càil mhath, then is a bheat, yeah, all right. Agus tha sin, aye, aye, nì. Cumaidh sin a' dol sibh fad an latha. Cumaidh.